Siregar salak, Siregar pahu. Inda saut di halak, akkon saut di au. He? Ma idia ho Regar? Inda saut ko di halak, tu au akkon saut. Demi ho, Regar, mati-matian, he? Korek jae, korek julu, he? Ma ra au jukjuk demi ho. Sadia ro, sai ulehen, disetor ko tu au. Pokokna bia so sonang ko rap au Regar, he? Abdok sorang do banaen au, mulak au karejo lehen bo tapi, he? I do da sude pamagolo jai bujang. Dia ma, kukus abang, kukus abang. Ma idia hamu Regar? Olo, tulis kamu di kolom komentar da Regar da. I love you Regar. Ikan lele. I love you ma soni le. Mencintai produk Harahap dapat menghilangkan stres. Ni ale, o sada i he. Pada dicintai boru Harahap bisa menghilangkan stres. He? Nangge martamba utang niba baen i kan. Olo, tapi martamba busengan do utang niba non he. Osa ding jai jom dapat menghilangkan stres anggo dicintai boru Harahap. Ulang da manamba utang. Tai memang da gari bope manamba utang dabo anggo jeges he. Godang, hapal nimmu da he. Hapal jeges, jeges aha na i nimmu da. Turung basilami dot aha i, tape sipulut i he. Godang mardai nimmu marisi he. Anggo i adong. Alah, adong isi. Adong disi jo. Adong isi. Buah manggis, buah kedondong. Adek memang manis, tapi sayang pembohong. Bujang inam, didokkon ko ma jomlo ho. Hapengan na gok do simpanan ni babamu disi he. Ulang do iangkat ko telponku, adung ke na aktif bayo i. Bujang margeler-geler nimmu da, adong sip-sip na marbagian he. Bagian nomor 1, bagian nomor 2 nimmu da. Na main ma rohamu. Bope da anggi jat kai. Hape sebenarna marpili do di hami daboru. Anggo songon ko i dope dapot kami do tolu. Ho pe juo songon i ra ko te marpili-pili nimmu da. Pamain-mainkon mon. Bulung ni pisang, bulung ni ambasang. Parakkak bo, su abang kokang. He? Ra de ho? Pamain-mainkon, onde takar. Kata-kata hari ini. Asi na ra kayo au nimmu. Songon dia ma giot tong giot ra kayo ho i. Lojana lala ho marusaho. Dung gajian ko dibetkut ko do tu depo. Inda na rara na mandepo iboto ho de. On ulang do gajian mandepo, mambayari daboru pagaya-gayahon mon. Dia ra i, celekkon bo celekkon. Simpan disi. Inda pala na marhepeng ko na pala na kayo ho i. On tong ke, saon dope hepeng ma giot mandepo giot pagaya-gayahon. Sude ma giot bayaronmu jolma. Oh. Pesan untukmu, jang inam. On ma lolot kita inda mambaen video mangan. On ma saatna. Let's go. He. Ya, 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 ma bia, ma bia. Ma idia sambal, ma idia sambal? Oh, buja sada bagi tolu. Oh, siom. Gerak. Aji na tugas aya. Aso na tugas. Pensiun berat. Inda nge na manggoraon, inda nge na goyak ni roha, tapi salah di mata ate. Huboto do memang on jaman he, jaman now. Tai anggo pala hubuka da anggia TikTok. Nantulang niba ma da anggia na margoyang-goyang i. Goyang-goyang doma do sude do susu nia, punggung nia. Hubuka Facebook. Goyang-goyang ma susu nia dot punggung nia. Inda pala na hajogian de i. Tai mangirput iba jolo saotik. Tola do mar-TikTok tola. Na pala akkon digoyak pala parobanan i sude. Pajogi-jogi pahaon malo pe nada. Madung markureput do tong konae do kesadaranmu. Tai, harani mangikuti jaman i ho. So idokkon kalak ma do ho halak na jogi bage nimmu da. Inda pala giot kalak i tape hu pe melang lattuk dongan do. On i de penggiana ngot iba. Ibuka TikTok. Nantulang niba bage na margoyang-goyang i. Malo pe nada. Punggung i do na goyang-goyang i sude. Punggung pe na jat do. Susu pe na mardet-ardet do. Oh, suman gia ida mata niba boti do da. Nangge na manggoraon da te, cuma inda cocok ida mata. Tola do na i, tola do mar-TikTok he. On nya margoyang-goyang. Manyattak doma lala ia. Sopat manggorong tiang ni sapu sanga na. Rittik doma lala ia rittik. Pature jolo anakmu, anakmu do na porlu disiligi. On gia, matu pakpak doma da susu i goyang-goyang. Oh, mate do ita jaman haram bo. Sugari tong mambuat Sugari tong mambuat boru au, ma adong dongan ni uma mambasu baju, ma adong parumaen nia mandongani mambasu baju, he? Na loja-lojaan be. Mama. Oh, mana na udokkon i? Gari na mambuat boru ang, ma adong dongan niba mambasu baju, mardahan. Oh, mandilin, ala. Oh, mana biar ko ni? Udokkon na mambuat boru. Sabaan ma daboru tu lagi majan do ki. Na sapiga. Oh, mandi. Tai jolo 28 tahun umur. Wow, ujas, ujas. Oh, mandi. Aku peteng biar itu ketulak ke. Lihat kamu be boru ya. Ada pete-pete oh ni. Enggak, saya lihat ada itako. Oh, di mandi. Sugari tong mambuat boru au, ma adong dongan ni mambasu baju, mambasu sude pinggan, mardahan. Lah. Alah, lah baya. Info da, info da. Tai gari bisa Harahap, boru Harahap parumaen ni uma.